A Kumam Gallery keda ango Uncle Steven. Tin atye kede welo, cunya yom adi, ada pwoyo neno sana. So, Ayepas, opwoyo neno i Kumam Gallery. Opwoyo ida gama, tin do kor yamo. Pire tek sana. Opwoyo gama turi kan. Mano obedo paco me jo dede, do li kede gate iye be mo waco be saa mogo ocege, nyo gi ni lo. Twolo ne ngatamoro kenekene. Anena abino kuma ko donya donya. En kita me gallery tye kede no. Ama go tye da. Ayepas. Atye. Nywa ber. Tye igalagala. Wer otyeko tuno, wer anyen. Wer obino. Inge kito lwonge kede? Le. Aha, co. Ko Tima ber, baby. Tima ber, baby. Am tye awini be. So ango ena baby ni arabo? Ni ba. Baby ko baby. Baby gini. Ikome. Tye winyo winyo oko kuno, tin gi yaro winyo. Gi pore timi ber. Ingeo ba? Aot i club. Atam be amiel kede nyako moro. Di kara li eko mito. Li eko mito. Do gino ko camo wia, ko yam be epone nyo ma twero pi kelo kede nyako ni. I ngeta. Ako yam be wek do ber do awera wera do ber kong. En okwa, okwa, okwa miel ba li yamo dia dia. Li yamo dia dia. En ya, iwinyo yam be Tima ber, baby. Okwece no baby, tima kisa, bin imiel keda. Bin imiel keda. Ali kede kumoro. Amito miel, miel otai. Baby, baby lika makere. So ateker atye oko kuno, wan jo tye kara, atye ango Uncle Steven kara acel kede Ayepas, ebedo agoc adwong sana angere i lobo Kumam. IQSize. IQ Onyango. Size Onyango. So Onyango tye kede wer amit di nyen mo lwongo be Tima ber, baby. Tima ber, baby. You so the only one I hear, I wanna miel kede. Aha. Ni ni ne yo miel, baby. Twist a bar like you got nobody, body girl. Mm. Come and dance with me, yeah, yeah. Ti maber, gali bi kani miel keda. Aha. Ti maber, gali bi, ti maber, gali bi kani miel keda. Hey. Weka miel kedi, ti maber, baby, ya. Ti maber. Bin beri miel keda. Ti maber, baby. Ti maber. Bin beri miel keda. Ena mano. So en weri no. So, Ayepas, yam ne wa. Wer anyen ni mo lwongo be Tima ber, baby ni, etyeko wok i wi yamo arabo pwodi? Okwece no Tima ber, baby. Bin imiel keda. Etye i wi yamo, Steven, igalagala. Otero. Ko iot i Google iko searching Tima ber, baby. By Ayepas IQSize. Do Onyango cal li iye arabo etye iye? Onyango ca do li iye. Okwanye. Lia do ber kong aket iye. Eba. Tima ber, baby. So, by Ayepas IQSize. Eba. So, otero YouTube. I YouTube. YouTube. Iyaro ude. I Google da tye. Ni tye. TikTok da tye. Tye. Jami to komi challenge. Tima ber, baby. Tye na ango ena ube go. Ko, tima ber, baby. Ube go yaro came acama cimo go boil da. I kuno. Boil. So, imito yamo ne wa be wer ni tye tuno i TikTok nesani? Tuno i TikTok tye. Etye i YouTube, Google, i TikTok. Ducu. Etye iye. Erede, tye kuno. Eba. So ateker me Kumam, iwinyo Ayepas obino ne wa kede rwonge amit sana. De waco be wun jo itye wunu a music lovers me Kumam, ipore neno be updating playlist. List no me were ni be iyeno, me were ni in itye yen ni, pore medo mo lwongo be Tima ber, baby by Ayepas IQSize. Remember, etye i YouTube, YouTube angai? Ayepas IQSize etye. YouTube channel me Kumam Gallery da etye. Etye. Iko ot i Google da iyaro ude, tye i mdundo.com. Iyaro udo Run Fa Biz. Run Fa, Run Fi Biz, Run Fa Biz. Run Fa Biz. Mano ber website me Kumam da ka lem liki ngeo. Kumam asili. Ena wan owok iye oworo MP3 audio. Tima ber, baby. So oto do otyeko, yam ne ateker atye oko kuno di tye fan ni, di tye dano atye neno wan nesani i kamera no. Yam ne kop me ajikini me in bala Ayepas itye yamo ne. Pien do wer ni anyen mo lwongo be Tima ber, baby otyeko wok. Bini miel keda. Aha. Ali kere Komoro. Timo kesa. Dadi nyoro sirere da. Duogi wiya mo miel. Eba. So ateker me Kumam, Ayepas tye kede kwac, de waco be wer mere owok ni anyen ni. It's a banger. So dancehall. Gi pore timo nen be i supporting en, iot i YouTube channel mere iko subscribing. Gi omio bulu agoc dedede yamo ni be iot i subscribing i YouTube channel mere. Acel tye be ka iot iko subscribing i YouTube channel mere, medo ngere mere i YouTube. So ka engere i YouTube, of course ude engere globally. Ka Ayepas ongere, jo yaro penyo be Ayepas owok i twai? Oro ngeo angea be Alwa. Alwa tye twai? Abere, Kumam. Abere mado. Wan, do abere mado Kumam bedo me ngai? Me Akumam. So wan that's the main reason. Please support Ayepas. Ebino i nyim wa de waco be o supporting en. So go and subscribe to his YouTube channel, comment, like and share. Jo atye i TikTok, kur go bi galagala. Nen ida ibi udo ngatamoro iko kwai iko miel kede. Be ni etye dancehall. Etye dancehall. Dancehall o. Mi wa ber go ba a cappella eot iya twal. Yoli wana yera wana miel kede. Wini ngeyo miel bebe. Bala la chukana pani bariga. Aha. Ome de fit nya yepa. Timo maber gali bin kani miel keda. Winin. Wina miel kedi. Timo maber gali bin kani miel keda. Aha. Wina miel kedi. Timo maber. Eh, baby. Timo maber. Bye, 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 bye.